Ishi, chao se da hobo gair ko, leishi yangsotnaobing. Nathumla rāngai kharā sālu. Aja ishi avākharshiwui shim kakhupwui ringphā sāda dedication sā. Leishi yangsotnaobing aja dedication nei. Arui shim kakhupwui ringphā sāda bazar akha khuingarum lei, leishi yangsotnaobing. Che, yangkhuilu hi. Mibing hi. Ara hoksā shai, hoksā shaibo kaoki nei, chieina ringphālāk eina nathumla rāser kahai nei. Nathumla enjoy rāsāngai kharā sālu. Hi. Arui hi ringphālāk eina chaoki nei shi. Han hi mishai pamrok lei, leishi yangsotnaobing. Arui khai lapai, chieina hoksā lapai, chieina khimmeida, ayur akha khani ba. The mix up sāda lei. Chi, mi chi yangkhuilu. As cho, ishi ringphā hi chi ka hi. Yangkhuilu, laga ina ara shim stay kai, leishi yangsotnaobing nathumla shim chi yanglu, che. Chi phāklila mi pamser lei, ara ina shim phālāk eina stay kai. Che, yangkhui saksaklu, leishi yangsotnaobing. Cho, ringphāna da zābo kahaina ra. Che. Ho ho. Hobo gaire. Ringphāna da zālei jo ishi, mibing chi. Che. As, ya, aja wui hi ringphāna leisai, leishi yangsotnaobing. Umrao nare aja ba. Mi kachungkha haoki da. Da leishi yangsotnaobing bakazā leiva, mangzan pai mne sai, hui msā pai mne sai. Bakazā chi kava. Shi ba de. Kachao pak shap shokki lei hi. Ara na, nathumna. Ishi avākharshiwui shim ina stay ka rung bakla. Hi ishi avākharshiwui shim nei. Hi aja kupsang kahai nei, chieina dedication aja sāda khalei nei, leishi yangsotnaobing. Ina step by step stay kai. Hina ashiwui zāthang kitchen ya, hanzā vai. Chak chieina ot haikhavai ya, room ya. Chieina, hiva hina ashiwui bedroom ya. Ina stay kai, one by one. Bedroom ba ba arui bed kha ba masangnung mai de, masangnung hi. Masangnung hi, leishi yangsotnao, nathumla mathālāk eina yanglu, laga mathā kha ba, mathāna yidang lang sālu. Chieina, hiva hina, ashiwui, oh, bedroom nei ba hila, ashi nao mirror pi fai. Nathumla yangkhui saksaklu, leishi yangsotnaobing. Ashiwui shim style hi mathālāk, ina mathālāk eina stay rai, leishi yangsotnaobing. Oh, hiva khalila, akha leilei, hiva hila bedroom nei, ka hi mati, akha khani, thum mati dam mo. Shui hi aja ringphālāk eina kupsang kahai nei. Ashi chieina, yarui bazar lei, ina stay kai. Ishi ara upstairs la kayang sna. Oh, ashi terrace ya, ika wen la. Ashi terrace hi kayang sna. Ilam ne, oh, bahi. Tongbak chi ya, pansai lumo. Thana lei jo. Ara bakazā yanglui haosai, leishi yangsotnaobing. Ishi ringphāki nei. Ma, ma, ma. Ishi avākhar nei. Ashiwui shim nei. Che. Mi yanglāk eina zangrok per ko, leishi yangsotnaobing. Ba, zangngai kharā sālu. Tangkhul yar show lak ko hi pa hi. Tangkhul Tiger. Khani to lya cham phalak khai, no sen salak khai, khana. Hello. Let's enjoy. Kapu kau se, tau se. Oi, oi. Cho. Athumwui kazā chi. Ningyāng laina zālei ko, leishi yangsotnaobing cho. Cho, hin dang sauce ne.